Haimena ze tingchu mai, zai haimena ze kelum. Namai kru keu tarik 13 tingkum kum 2025, kedei mai tingchu gu karchibe rasam, Zeme mangka i ahuingkume ne, Zeme ku gene haimena hang rang gai zai, pau lia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka ndurai langbe tew ze, India ram kedei gu capital Delhi ge aize, Red Fort tai ge blast tewbe lam ge ze chuna ge, kuai kuai ne tew ze, chige blast tewbe lam ge ze, chipat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize Delhi Red Fort ge blast tew rabe hanggene, zi himreu ze sena suage, kahegiabe bam gene aize, planning ze, tew nang gaibe kau lei ze kacheu de lei. Zai bomb kedi kedibe haina sone du kiebe gene, 26/11 gumbe, Mumbai ge attack tewbe gum ze, attack kedibe tew ra hangge, ning ze penui ane planning ze tewbe kau lei ze kacheu de lei. Zai aize India ram kedei ge city kedi kedibe kechum du ze penui ze target tewbe kau lei ze cheu zai chige, penui ze chibe ramme tew rabe suagene, Jammu and Kashmir, Punjab zai state kecham kechambe bam gene, penui gu ziemmename ramme zai penui taige herei tew rabe meru zai ai ramme, visfot tew rabe meru ramme, nimpat tibe chang dadege, aize ne last option tew ze, Delhi Red Fort taige aize, blast ze tew gaibe kau lei ze kacheu de lei. Zimai ge India ram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne du Bhutan gene tebei tew wanggap ma ze, hereuki ge hereu ze bamme ramme du ze, hedau ra hangge, chige wang gai de lei ze cheu zai chige hereuki ge hereu ze bamme ramme du ze, hedau tau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Jammu and Kashmir gu policeme du action ge lamui lei ze cheu zai chuna re kechangbe, mina hang 15 sone du kieme du ze, nim lu de lei ze cheu zai pe bam kecham kechambe bam, bam haina sone du kieme bam ge, kemat tu kemat gai lu de lei ze sa lei. Chuna Delhi ge blast tew lube changge, Delhi gu government tei ze bamme ne, chige blast tewbe ge penui keringbe ga gai dime ki kela hangge, governmentme lam gene kangngabe kechang rangkâng, lak 10 lak 10 pe ra hangge du, announce ze tew gai de lei ze cheu zai chirumak che NIAme gu teams pelane members 10 bamme gu special team ze tu chunage teleu gai lu ze lamui lei ze cheu zai aibe NIAme ne special team teleu gaibe ge ze ADG Vijay Sakare kacheube peu ne leadership tew lu ze nsi gu lei ze kacheu de lei. Zai aize chunage Delhi ge blast tewbe ge ze, nam sipaime, mina hang 12me, zai doctorme, mina hang serukme du ze, chuna rege, nim du nim lu de lei ze cheu zai chige, CCTV footage gene ngau ze bamme ge, Umar kacheube peu doctor ze chige, parking bam ge kunta 3 ze minute 10 gene chu ze, hegi kunta 6 ze minute 22 re kechangbe pa chipaupeu, Red Fort tai ge parking bam ge ze, ngkau ta tew ze bamme kacheube gu ze, pelane angle kecham kechambe bam gene chunage, kemat che lamui lei ze kacheu de lei. Chunage India ram gu capital Delhi Red Fort tai ge blast tewbe chang dadege Britain gu governmentme ne LOC tai gene kilometer 10 ria gumbe bam deu ra hangge penui gu citizensme du ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Lamzane chunage India ram kedei gai ze Delhi Red Fort tai ge blast tewbe lam ge ze India ram kedeime action ze ludau dibe ziegene ning hereu ze Britain gu governmentme ne pe gu citizensme du ze rangtua gai de lei ze cheu ze aize India ram kedei ge blast tew lube chang dadege Pakistan kedei ge du emergency meeting ze tewsau mak che lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che aliame Rajasthan biapime Pakistan kedeime gu Air Forceme du high alert ge lamui lei ze cheu ze aipau lam ge pelamzane India ram kedeime Pakistan kedeime peireige du nnumsia ze action ze ludau dibe ziegene chunage Pakistan kedeime du ning hereu ze penui ze du action ge bam tuâ ze lamui lei ze sa lei. Pakistan ge du India ram kedei aize Delhi Red Fort tai ge blast tew lube changge Pakistan kedei ge du pebâm bâm na ge ze aize blast tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige blast tewbe ge ze Pakistan kedei gu Prime Minister tew ze bamme peu ne India ram kedeime ne attack tew ra hangge rang gaibe ze aize attack tewbe kau lei ze Pakistan kedei gu Prime Minister na ne sa ze Pakistan kedei gu Defence Minister ne sa ze aize Pakistan kedei ge blast tewbe ze Afghanistan kedeime ne blast tew ra hangge rang gaibe ze tewbe kau lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai aize Pakistan kedei gu capital Islamabad District Court tai ge ze blast tew tew de lei ze cheu zai chige mina hang 12me penui keringbe ze ngga gai di zai mina hang 29me kahezam de lei ze sa lei. Delhi ge chunage pollution kika kasangbe ziegene Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze chunage GRAP 3 hingdi ze kai gai nde lei ze kacheu de lei. Zai chunane BS3, BS4 diesel ne tatbe gari ramme zane chige tanrui ra hangge lun ma ku lei ze cheu zai chirumak ze lisiki class tatme ramme ze du class 1 gene class 5 riak kachangbe zai chipau ngkang bamme lei nane online gene class tat ra hangge Delhi governmentme ne ranggai kakadai de lei ze sa lei. Pelam zane chunage pollution kika kasangdibe ziegene aize hingdi ze lukeu gai ra hangge changdi de lei ze cheu zai chirumak ze chuna Delhi ge AQI ze 423 riak kachangbe lamui lei ze cheu zai chirumak ze construction heki tew nsia tu lu ze heki kechibe nrang chu dai ra hangge du chuna kakane kam tuâ gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Delhi Red Fort ge blast tewbe ze lady terrorist ne lei kacheube, nam sipaime ne lei kacheube ze chunane confirm ze tew gai nde lei ze cheu ze aize centre governmentme ne du aize confirm ze tew gai nde lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize confirm tew gai lube changge Indiaram kedei gu capital Delhi ge blast tewbe lam ge ze Prime Minister Shri Narendra Modi ne Bhutan gene wanggap mane ze hereuki ge hereu ze bamme ramme du ze hedau tau gai lube changge ze cabinet meeting ze du bam de lei ze kacheu de lei. Zai aize cabinet meeting bamme ge ze Prime Minister Shri Narendra Modi ne pa ne announce tew gai ze aize Delhi ge blast tewbe kum ze ruidai gu lei ze kacheu de lei. Zai aize ruidai rabe ngka benai a perasam se dau lube chang dadege Pakistan ge du high level meeting ze Prime Minister ne ngau lu ze tewchu de lei ze cheu ze chunage Operation Sindoor pe kakge keleu ze kebuak kaibe gum ze Indiaram kedeime Pakistan kedeime peireige du action ze lu ra hangge du chunage hing ze pe gu pebâm kecham kechambe bam ge ze high alert ze du pei gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Pelam zane aize Delhi Red Fort ge ze blast tewbe lam ge ze Pakistanme zi wang lei dezainane Indiaram kedeime action ze lu dau duibe ziegene chunage ning hereu ze Pakistan ge pebâm kekiebe bam ge ze high alert announce ze du tew gai de lei ze sa lei. Zai chunage aibe lam ge ze mina kekieme doctorme mina hangserukme du nim lu ze kemet zai penui da kedi gaibe gene chipape penui chibe doctorme ramme ze heru lu ze Haryana Gurugram ge du Mumbai attack gume tew rabe hanggene penui ane planning ze tewtat che bamme ku lei ze cheu ze chirumak chuna Haryana ge ze chunage risk lang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Haryana gene aibe nam sipaime gu gari car gibe kau kat kane ngau dau kakadai de lei ze cheu ze nzimai ge aize Indiaram kedei gu centre governmentme ne cabinet meeting tew ze ntau kaherobe ge ze NSA Ajit Doval zai Union Home Minister Amit Shah zai Defence Minister aime bau kedi kedime ramme bam ze nzimai ge cabinet meeting ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize Indiaram kedei gu capital Delhi Red Fort ge blast tewbe chang dadege penui ze RSS Lucknow headquarter du tew nsia ra hangge planning ze tewbe ku lei ze sa lei. Zai chunage pebâm kekiebe bam ge aigumme ning kahereube ze nam sipaime ne blast tew rabe ngka ramme seudau ze bambe kakge ze chuna Indiaram kedei ge ze pelane state kereu kat ge ze high alert ze pei gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chanui mina kekieme miki kelung ge bam mak ze helame bamme ramme ze du bam ting ze bam ra hangge ranggai zai chirumak ze chibe nam sipaime ramme ze chibe mina kekieme wang kaherobe bam ramme ge target tew ze bambe ziegene anai ting kakane nting ze bam ra hangge aigene haimena ze chitau gai de lei. Ngitpui kantabe ge nta chi kesang ze pezi tat kakesangbe peu Cristiano Ronaldo ze wang kakadaibe tingkum kum 2026 kum ge World Cup bambe ge nalang ze nta gai ta gu de lei ze kacheu de lei. Zai chige tingkum kum 2026 kum ge World Cup nta gai lube chang dezainane retire lu du gu de lei ze sa lei. Namai keru keu tarik 13 ai tingchu gu karchibe resam ziemme mâ ngkane aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimik pui nsangne pi gai zai ngking gai bambe ziegene tundi de lei. Pi gai zai ngking gai nim lei ze kelum de lei. Haimena ze kelum.